Sa vinaka ni sa kidavaki na turaga, na marama, lalai, solisoli, cauravou kei na goneyalewa ni dau vata voli mai na siga levu nikua. Qo vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai na siga levu edai, e dua tu ga na video e caka ena vuku ni kena inaki, ena kena sagai tu ga me tuberi cake ka vukei na wekada qo, ena vuku ni nona sasaga tiko me na vakayacori na nona, na nomuni cava? Noqu kava barrel. Oi, na nona kava barrel. Qo na vu ni na inaki tu ga ni kava barrel qo, me na vukei koya me na saumi kina na nona katokatoni. Na siga vinaka nikua. Ni bera ni keirau na tekivu, taumada keirau na vakamacalataki keirau mada. Na yacaqu o Demisi Kakaya, au cauravou ni Nabunikadamu, Wainunu mai Bua. Kequ ikarua ga me na qai vakamacalataki koya mada ena siga nikua. Naka, na yacaqu o Vaimosi Diani, au na cauravou ni Rewa, au memba tiko ni kena disabilities, au liutaka tiko ni Senibua Koula. Senibua Koula. Ia, vei kemuni na sarasara tiko mai na siga levu edai, na cauravou qo e lewena tiko na Fiji Disability Association. Au vakabauta vei kemuni na se ni kilai Mosi, o Mosi na cauravou ni Rewa Lomanikoro. Lewena tiko na matasere, na iliuliu tu ni matasere na Senibua Koula, a ratou a lagata na sere kei Sobo Wili, na Rosi ni Rewa, na Sobo Nau, so na sere vola ka lagata tale ga na cauravou qo, e bau kama sara ga ena mona livaliva ena walesi ena gauna qo. Ia, vei kemuni na sema toka mai, a cauravou qo e lewena tiko na Fiji Disability Association, au vakabauta ni kilai koya kece. Ena nona ni vosa, rawa ni vakila na veika e tukuna. Ia, e sega ni vakataotaka na kena ituvaki ena siga vinaka nikua, ena nona taledi tiko vei koya me saga me vaqaqacotaka na nona taledi kei na veika e gadreva, ena vuku ni nona sasaga tiko yani me dua na nona matasere kei na veika e solia vei koya na Kalou. Ia, vei keda na veitama veisemati voli mai, siga vinaka nikua, taumada na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara. Na inaki ga ni video oqo ena kena sagai tu ga me na vakayacori na nona kava barrel. Kava barrel, ena vakayacori tiko ena QVS Old Boys, qo e Toorak. Na veimama ni 5 na kaloko ki na vo e 15 na miniti me 10 na kaloko ena ika22 ni siga ni January, ya na siga cava? Na macawa sara ga qo. Siga cava? Vakaraubuka? Vakaraubuka. Vakaraubuka sara ni macawa qo. Vei kemuni na veiwekani, gadrevi tu ga me sagai me promotaki na local artist ena noda vanua. Dua na kena ivakadinadina bula qo o Mosi. Saga tiko me promotaka na nona matasere kei na ka e sasaga voli kina na taledi solia vei koya na Kalou, me saga tiko yani kina na ka, na nona gagadre ena kena saumi na nona karua ni katokatoni ena vica na vula ka tu mai, na kena kava barrel. Ena vakayacori sara tu ga ena siga Vakaraubuka oqo na QVS Old Boys, e a mai Toorak, ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi ki na vo e 15 na miniti me 10 na kaloko ena bogi, ena siga, ka22 ni siga ni Vakaraubuka sara ga oqo. Dua na nomu itukutuku vei ira na lewe ni vanua, na yaqona o cei na vakarautaka? Na ka, na tukutuku ga e vei tukuna, au veisureti tu yani ni na sema tu mai na live. Au vakavinavinakataki ratou na Tito Toka na noqu tu. Na vale vu Tito Toka. Vorotaka tu na yaqona. Io. Io, io, donu. Vakavinavinaka vakalevu vei Tito Toka, Tito Toka vei kemudou na veilesilesi e cake. Sa ka levu na vakavinavinaka na vu ni veitokoni, sponsortaki tiko na cauravou oqo kei na nona matasere. Ena kena vorotaki na yaqona, kena saumi tale ga na hall ena QVS Club, qo mai Toorak. Vakavinavinaka tale ga vei na Silver Water ena kena maketetaki tiko. O, maketetaki tiko na vu ni nona sasaga na cauravou oqo, na iliuliu ni matasere na Senibua Koula, e Mosi Diaini. Vei kemudrau tale ga na veiwatini drau sema tu mai qori na vanua levu e Amerika, vei Karen kei Peter Wipi. Sa ka levu tu na vakavinavinaka. Ia, vei kemuni na veiwekani, era na vakatawa tiko mai na kava barrel oqo, na vakayacori tale kina na sigidrigi, era via rogoca tale kina na Rosi ni Rewa, na Sobo Nau, na Sobo Wili. Io, na, na on tale ga kina. Io, kece. Sigidrigi. Io, sigidrigi. So tale na matasere na vakaitavi tiko kina? Io, ratou na Tauvu Tribute. Tauvu Tribute na maka, varanise. Vata kei ratou na, vata vou Nosi. Oi, o Nosi tale, kila o Nosi? Ko dau lagata tu so na sere sa vukati sara ga, io, cover. Na namaki koya tiko ena kava barrel na siga Vakaraubuka sara qo na QVS Club. E a mai Toorak kei na dua tale matasere, SKK. Seni Lagakali kei Koroilagi. Na matasere nei Jason ni Tukana, turaga Tovata, qai na mami kina Rosi Tailevu kei na vuqa tale na veimatasere era tiko kina ena kava barrel qo. Dua nomu itukutuku vei ira na lewe ni vanua, veisureti vei ira na dau ni veitokoni. Na ka, au sa veisureti vei kemuni na sema tu na live. Au vavinavinaka tale ga vei iratou na Seesaw na nodratou ni tabaka dua na Na ka Seesaw. Na ka ni soqo. E vavinavinaka tale ga vei iratou, iratou Frank Mogusi, na ka, na kena setaki tu na soqo qo. Io, donu. Na Facebook. Facebook, io donu. Au sa veisureti tu yani vei ira na sema tu mai. Donu. Tauya tini ga na, Oi, na dola na. Tauya 10 ga na dola na curucuru, 10 na dola na curucuru qo vei kemuni na veiwekani sema tu mai na nomu icurucuru sara ga na yaqona eratou na vorotaki tu na Senibua Koula, ka vakatale ga kina na qiriqiri ena vorotaki tale tu ga i loma. Eratou na vaitavi tu kina Tauvu Tribute, o Nosi, vakatale kina vei Seni Lagakali Koroilagi, kei na matasere qo nei turaga tau qo na Senibua Koula. Vei kemuni na leqataka tiko na nomuni lesulesu ena bogi ni Vakaraubuka, kila ni sa lai vovoleka tiko na tini, sa leqataki tiko na kefiu, sa dredre beka na tekisi, ena vorotaki tiko na vene, e tolu na vene na vorotaki tiko, eratou na veiusa, qo ni sa cava na soqo. Kevaka o gagadre mai na vu ni soqo, iko na kauti iko sara ga mai. Ia ni cava na soqo, ke dredre tiko na nomu vaqara na nomu ilawalawa lesu, e vorotaki tiko e tolu na vene ena cici mai Toorak, ena QVS Club vakadodonu qo na main road, me yaco ni Nausori. Nausori. Ia, vei kemuni na tiko voleka vei Raiwaqa kei Tamavua, o cei soti eratou na veivorotaki ka? Eratou na, eratou sa na lako ka, eratou na kabani ni tekisi. Ni tekisi. Eratou na Matua, Matua. Na Matua tekisi ena vorotaki, ia. Mo na qai sauma ga na nomuni vodovodo. Donu? Io. Ena qai sauma ga na nomuni vodovodo, eratou na vorotaka na tekisi na Matua, na gauna ni lesu qo vei kemuni na gadreva na tekisi, ia. Vei kemuni na gadreva na vene, tauya 3 ga na dola na vodovodo qo mai Toorak me gole vaka ki Nausori. Au vakabauta ni sa matata, ia na veisureti raraba vei kemuni na sema tu mai ena nona sasaga na cauravou qo, o Mosi Diaini, ena siga Vakaraubuka qo na kava barrel, mai na veimama ni 5 na yakavi ki na quarter to ten ena kena bogi, ena vu ni nona kava barrel sigidrigi, gunu yaqona vakaivua, veilasamaki, ena nona sagai tu ga na nona katokatoni na cauravou qori, karua ni katokatoni, na kena ilavo na vagataki, rawa mai ka, me lai rawati kina na ikarua ni katokatoni. Veisureti raraba vei kemuni na dau ni veitokoni, vakadua tale, dua nomu itukutuku vei ira na veiwekani, bera ni cava na daru vidio nikua. Io, na tukutuku vei ira na veiwekani. Da sota ni ka. Io, da sota ni ka. Da sota ni ka, namaka, Senibua Koula. Ena veiliutaki maqosa nei Emosi Diani. Donu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu kemuni na sema tiko mai. Vinaka. O moce. Moce Dems. Vabula i Jamani. Vabula i Jamani, vabula i Jamani vei ira na veiwekani sema tu mai vanua tani. Duidui tu qo na gauna, so na kedu tiko, kedu. Tinai Isaac. Tinai Isaac, bula vinaka. Bula vinaka. Draki koro turaga, e kati e rugurugua tu valai sa katakata ga. Vabula. Bula tale vei cei? Nathaniel Ratusaki. O, Nathaniel Ratusaki, bula vinaka taciqu. Io, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tu mai, gadrevi tu na Ani Telu Vakacegu Tila. Sa vinaka. Ani Telu. Ani Telu, bula vinaka. O, Wane Sele mai, bu sema sara tiko mai Jamani. O, maca nomu dau mai Jamani, maca. Maca nomu dau mai Jamani. Maca kece. Maca kece. Sotava. E rauta ni 100 vakacaca na lewe ni vanua ra sarasara tiko mai. Isa, vinaka vakalevu sara. Ka levu na vakavinavinaka. Eda qai sota ena siga Vakaraubuka sara ga qo. Ena dua qo e vakataroga tiko mai vakacava na dodoliga. Ke ra via dodoliga mai. Ke dodoliga mai, dodoliga mai. Donu. Au na qai solia yani dua na kena. Na nomuni account, e? Okay, vakacava vei ira na gadreva, vei ira na gadreva na tikite me kau mai vei? O bula tiko mai qo. Na tikite sa toka na nodratou ka na siso na kena details. Na naba, me ra qai qiri ga na naba ni talevoni, a? Na naba ni talevoni, ra ni ko. Okay, naba ni talevoni qo vei kemuni na gadreva na tikite, rogoca, au na vakatokaruataka qo, matai qo. 8717294. Kena ikarua oqo. Kena ikarua ni noqu tokaruataka yani. 8717294. Naba ni talevoni kevaka o gadreva na nomu tikite ena Vakaraubuka oqo, Kava Barrel ni Senibua Koula. Donu. Vei kemuni na sema tu mai vanua tani, nuitaki ni marautaki tu na veisemati. Da qai sota ni kevaka ni vara tara tu me ra via dodoli. Vabula tu mai qo Sakaraia Solo. Bula Saka. Vabula, vabula tani tu ga ni. Ni levu sara sema tu mai qo. Marika Vuniveisileka. Vabula vei ma. Ko via dodoliga mai? Au na qai cakava cake kina na kena ni sala ni. Io, okay, kena ibalebale me ra na raica i vei, na nomuni page Senibua Koula se? Io, na noqu, na noqu. Lako vei na Senibua Koula. Okay. Io, ra na raica na nomuni vakatataro, ena qai saumi votu vei kemuni ena nona vatavata ni Facebook, qo na page ni Senibua Koula. Like taka ga, au na qai raica i loma. Io, ra ni rai, na noqu ka ni. Moss Diani. Facebook, Moss Diani. Io. Spell taka na Moss, e, Moss. Moss, Moss. Oh, Moss. Moss. M O S S. D I A N A. N A. NA. Oi, NA. Oi, sa lako ga vaqo na vavuna. Oi. Dua mada na nomu vakavinavinaka. Dua mada na nomu vakavinavinaka vei ira na veiwekani. Vinaka, au vakavinavinakataki kemuni sara na dua na veitokoni. Na views, vata kei kemuni sa ni dodoliga, rawa tu mai se dua ni caka na soqo. Vakavinavinakataki na kabani qo. Tu na dua. Vaka fiva. Io. Na Silver Water. Silver Water. Na vale bu Silver Water? Na taukei ni kabani qo o Frank Mobus. Frank. Vinata ki Frank Mobus. Ki noqu son engineer. Ki Fredi Suka. Nomu boy, se? Io, io, noqu boy tale tu ga. Oi, oi. Fredi Ama, o Fredi Suka. Aya. Oti ki Sisini tu. Tukana. Oti ki Soma na, ni Tavututu. Ni Tavututu. Oti ki ratou na kabani qo ratou Tito Toka. Tito Toka. Vinaka vakalevu Tito Toka, na yaqona kei na saumi ni hall. Vinaka vakalevu sara na cau levu. Na kena. Io, sini una cava tale ga. Oi, na live stream tale ga, na live stream tale ga na soqo. Vabula mada i, dro vabula mada i Melbourne vei Meme Taubale. Meme Taubale, bula vinaka mai Malevani. Vei kemuni na sarasara tu mai ni na rawa tale ga na live tale tu ga na bogi ni siga, bogi ni siga Vakaraubuka. Ena nona na page ni nomuni se ni. Io ruarua. Io ruarua. Na. Io. Senibua. Kei na Senibua Koula. Io. Ni qai sarasara toka mai kina ena kena lai vakayacori tiko na nona sasaga, na inaki ni nona vakayacora na kava barrel qo me saumi kina na ikarua ni nona katukatu na cauravou oqo. Tu na gagadre, tu na ka kece, sa qai gadrevi tu ga oqo na veika vakailavo me sagai kina. Sasaga tu na cauravou oqo, Emosi Daini, qai gadrevi tu ga na nomuni veivuke na lewe ni vanua ena vuku ni sasaga, ni da kila kece na ituvaki ni bula e tiko kina o Mosi. Ke via dodoliga mai, soli tale mada na naba ni talevoni. Ke via dodoliga mai, o rawa ni na qiri toka ga mai na naba ni talevoni oqo. Na 8717294. 8717294. Io, vata kei na noqu Facebook. Kei na nona Facebook account tale ga na Moss Diaini. MOSS. Iko va M-PAiSA tu. Sega ni dua noqu M-PAiSA. Rawa ga ni. Tarogi tale tu. Io, rawa ga ni. Me lai caka. Io, rawa ni lai caka tale ga. Io, na qai vakadeitaki tale vei kemuni ena nona sasaga tiko na cauravou. Sa koya beka ya? Io, mai. Vabula tale tiko mada i qo vei ratou i Malevani. Io. O ratou West Taubale. Kei na nona matavuvale. Vabula tale. Bula vinaka. Happy New Year, Happy New Year. Meme Taubale. Io. Bula Meme Taubale. West. West, vabula vei West. Bula, bula vinaka. West. Set. Set. Kalougata, vanuinui vinaka. Happy New Year. Maca na nomuni wai se sega? Maca kece. Alright, wanau. Sota ni kana Vakaraubuka. Set. Ki West All Boys.